ये संसार ले मैं निकलना चाहत हूँ, मैं अपन प्राण लगात हूँ। एक काम करबे, अब ते सेवा जतन करबे। त माता सबरी कथे महाराज, अब ते चल देबे, त तो मोर सहारा कोई नहीं है। मैं ओतका दूरिया घर ला छोड़ छुड़ा के तोर करा हूँ, तोला ददा माने हों, और ते छोड़ देबे, त फेर मोर तो इसने धारे धार बोहा जाऊँ। तब बताइस, बोले, कोई दिक्कत नहीं, मोर जाए के बाद देख, ठीक है, सहारा में रबे। काकर सहारा में? बोले, राम के सहारा में। और जा पर कृपा राम के होई, ता पर कृपा करे सब कोई। और पर राम की विशेष कृपा है। बस इंतजार करना, एक दिन, एक घड़ी ऐसना आही कि तोर दुआरे में राम आही और राम आही और राम के दर्शन करे तो मौका मिलही। चिंता छोड़ और बैठ जा। केवल और केवल ध्यान के साधना में सबरी बैठ गए। रोज राम रटे, ओला विश्वास है, आज नहीं काली मोर घर में देवता आही। कोई पूछिस, "कतका विश्वास?" त मैं ये कहता हूँ कि विश्वास अतका कि जतका भी छत्तीसगढ़ के महिला शंकर भगवान के पूजा करे विश्वास बढ़े हे। कतका विश्वास? बोले, शंकर भगवान के पूजा करे जतका विश्वास बढ़े हे। हम निवेदन करा, शायद मोला लगथे ये छत्तीसगढ़ में ही सबसे ज्यादा पूजा पाठ चालू हो गई अभी शंकर भगवान के। कब ले? कब ले? ये प्रदीप मिश्रा महाराज आए हे, तब ले। ये मिश्रा महाराज का एक बार मैं चीज देखता हूँ, वो गाँव गाँव में पानी रुकोए वाले पलपला फूटे हे। कहाँ रुकोथे भगवान कसम, ये तीन लोटा, ये अऊ रुकोथे पाँच। महूँ रुकोथे एक, सुंदर रुको रे। ते पानी रुको सिस्टम चालू कर दे, कर ले कोई। ये हालेकोसा, है नी? पहली बार छुरिया कर हालेकोसा मिश्रा जी, मैं नहीं गे रहों। भाई मन बताथे, ठीक है, कथे। तो आए तो सुन के सोचते, "कौन बात होती?" महाराज जी कथे, बोले, "महाराज जी, हमर पूजा पाठ होथे, लेकिन कमती होथे।" तो कतेक मन करथे, कतेक मन नहीं करे। बोले, "बड़े आदमी कर डरथे, गरीब आदमी नहीं कर सके।" बोले, "कइसे?" त दीया लेबे तब पइसा, तेल लेबे तब पइसा, पानी लेबे तब पइसा, अगरबत्ती लेबे तब पइसा, नरियर लेबे तब पइसा, केरा लेबे तब पइसा, खीरा लेबे तब पइसा, दूध लेबे तब पइसा, जनाधार लेबे तब पइसा। सब में पइसा लगथे, बड़े आदमी कर डरथे, गरीब आदमी नहीं कर सके। त मिश्रा जी कथे, "एक ठन काम करबो।" बोले, "का काम?" "फोकट के चलही।" त छत्तीसगढ़ में फोकट के चलथे, नी चलथे? चलथे। कैसे? चाउर मिलथे, हमन ला फोकट के कहा। बड़ा विचित्र रहेगा। चाउर मिलथे, जोर से, फोकट के। नमक मिलथे, 40 के शक्कर ला 17 म खाथव, आधा के घलो फोकट के। नकल के लिए भी अकल की जरूरत पड़ती है। दिमाग को लगा के, वो हड़बड़ हड़बड़ बोलना है, मतलब बोलना है। चाउर मिलथे फोकट के, नमक मिलथे, 40 के शक्कर ला 17 म खाथव, लइका पढ़ाथे फोकट में, स्कूल ड्रेस मिलथे, मध्यान्ह के खाना मिलथे, सियान होके तक पेंशन मिलथे, अउ नोनी मन एक हजार झोंकथो फोकट के। तो मैं एक ठन बात ला सोचथंव, जब सरकार ह तुहर मन बर महतारी वंदन ला बनाइस होही, सरकार ह ना, तुहर मन बर जब महतारी वंदन ला बनाइस होही, तो हमन जेंट्स मन तो घलो वोट देहन का? हमन जी, भाई, हमन तो वोट देहन ना। तो जब एकर मन बर महतारी वंदन बनाइस, त हमरो मन बर एकाध ठन महतारा वंदन खोलना रहिस। अरे नहीं खोले, अरे तुमन ला 1000 देथे, हमन ला 500 देतिस, हमन खुश रहतेन। पर नहीं, ये मन ला फ्री फ्री में दो, अऊ ये डहर ले लो। हाँ, ये डहर फ्री में दो, ये डहर ले लो। बोले, "कैसे?" "तुमन ला 1000 मिलथे फ्री में, अऊ ये बेचारा मन से लेवत ना बिल।" गलत, चलत हे, इसने चलत हे का। तो मिश्रा जी कहते, "जब अतका काम फोकट चल सकथे, तो एक काम फोकट ला अउ जोड़ो।" बोले, "का?" "एक लोटा जल, सारी समस्याओं का, पानी फोकट।" पर हाँ, विश्वास किस तरह होना चाहिए? तो बताइए कि इंसानियत इंसान को इंसान बना देती है, इंसानियत इंसान को इंसान बना देती है, लगन हर मुश्किल को आसान बना देती है। वरना, अरे वरना कौन जाता मंदिरों में पूजा करने? विश्वास ही तो है जो पत्थर को भगवान बना देती है, विश्वास ही तो है जो पत्थर को भगवान बना देती है। छोटे से विश्वास पत्थर को बनाया जा सकता है। जतका विश्वास सबरी ला पर राम पर है, आही, आज नी काली आही। ताहि देइ गति राम उदारा, सबरी के आश्रम पगु धारा। सबरी देखे राम गृह आए, मुनि के वचन समझे जिय भाए। और देखिए, अगर उम्र लग नहीं बता सकता, आपका उम्र नहीं सोई। पर इतना जरूर जानता हूँ, वो जे अवस्था में है, वो अवस्था केवल संन्यास आश्रम की अवस्था है। और संन्यास आश्रम की अवस्था में दू झन राम के इंतजार करे हैं। पहला दशरथ, दूसरा माँ सबरी। दशरथ ने चौथेपन की अवस्था में संतान मांगा। कैसा संतान? एक बार भूपति मन माही, भय ग्लानि मोरे सुत नाही। गुरु गृह गयउ तुरत महिपाला, चरण लागि कर बिनय विशाला। अच्छा, कॉमन बात देखना, दशरथ भी चौथापन की अवस्था मांगिस और सबरी भी चौथापन की अवस्था भगवान ला पाइस। और समानता की चीज होगत ला जाओ, एमन ला सहारा काकर मिलिस? गुरु के। सबरी मतंग मुनि के संगत में राम पाए हे अऊ राजा दशरथ गुरु वशिष्ठ के संगत में राम पाए हे, मतलब गुरु ही हे जे जीव ला परमात्मा से मिला सकथे, केवल केवल गुरु। अच्छा, दशरथ के ए प्रसंग में चलो देखना, एक बार भूपति मन माही, भय ग्लानि मोरे सुत नाही। सुत मतलब समझथव? सुते ल नहीं काहत, और पोशाक तोला जी, हाँ, वही काहत, चुपचाप रहन दो। सुत मतलब समझथो? काला कथे? हाँ, एक नंबर। सुत मतलब बेटा, पुत्र। दशरथ अपन जीवन में का मांगिस? बेटा मांगिस। अच्छा, राजा दशरथ के जीवन में बेटा मांगथे, राजा दशरथ के जीवन में अगर बेटी हो जाती धोखा भी, त बेटी ल खाली निकाल देतिस का? या बेटी हो जाती त बेटी नहीं पालतिस का? पालतिस। पर दशरथ ला का चाहिए? बेटा। काबर? बोले, हर बाप चाहथे कि मोर जीवन में अगर कोनो संतान हो, त कम से कम चार कंधा धर के लेगइया मिलना चाहिए, एक पसर माटी देवइया मिलना चाहिए, लेकिन बेटी नहीं चाहिए। पहले का चाहिए? बेटा चाहिए। सबरी कस बेटी बन के देखना प्यारे, और सबरी कस बेटी के लिए ही मानस में लिखे हैं। बोले का कि जिनके एक भाग्य अच्छे होते हैं, जिनके एक भाग्य अच्छे होते हैं, उनके बेटे हुआ करते हैं। जिनके एक भाग्य अच्छे होते हैं, उनके बेटे हुआ करते हैं, और जिनके 100-100 भाग्य अच्छे होते हैं, उनके घर बेटियां हुआ करती है, उनके जीवन में बेटियां हुआ करती है। कहीं ना कहीं सबरी का पुण्य ही रहा होगा, जिस सबरी ने राम का दर्शन पाया है। अउ राम के दर्शन परिस ना, सबरी देखि राम गृह आए। भगवान राम आवत देखिस कि बोले, मोर नाम मोर करात हे। न जाने कितना दिन के त्याग, कितना दिन के तपस्या रिहिस होही, जे बिचारी फूल ला छीते, रोज तोड़ के लाए, रोज वही काम करे, रद्दा म बिछातिस, राम ही कांटा झन गड़े, पथरा ढेला साफ करे, फेर ओकर बाद खाना, फेर व्यवस्था, रोज इसने करे, फेर हो जाए, बिहान दिन नहीं आए, फेर वोला फेर साफ बहारे बहारे, फेर साफ करे, फेर नवा। ये अतका कर सकथे, वो सबरी ही कर सकथे। अउ ओकर देखे के बाद जब राम देखिस कि दुरिया ले आवत हे, चीन पइस सियाना शरीर के आंखी, और हाँ, राम जैसे सामने इस निहारत सबरी कहे, बोले, हे राम, सोनहा नहीं मांगा राम, चांदी नहीं मांगा प्रभु।" रहा, रहा। एका कम कुछ रोहो। नहीं, जमा तो कुछ रोहो। नहीं देखे कहा था भाई, देख भी नहीं भाई, नहीं बैठे हो तो। विचित्र है। बने कुछ और के, ठीक है? सबसे निवेदन। चलो दोनों हाथ उठा के। राधे, राधे। ये काय है? अच्छा। गवा सोरिया है। छरियास नहीं हाथ में ऐसे। छरिया के चलो। राधे, राधे। मोर मास सब से टांग ना हो, पीछे टांग चल। चलिए, 1, 2, 3, 4। सोनहा नहीं मांगा रामा, चांदी नहीं मांगा रामा। सोनहा नहीं मांगा, चांदी नहीं मांगा, सोनहा नहीं मांगा, चांदी नहीं मांगा। हो गया, नहीं, काला बजात हो। जब बाजा गाना चप ले बंद हो गया, तुम्हारा चप ले बंद करना चाहिए ना। सीखो ये सब ला। कतका मेहनत करके हम बना सकते जान दो। और ज्यादा मत बजा करो, हाथ चल रहा थे। मोरा भाई बाकी के नहीं जान। ठंडा दिन का अलग तो उसने। निवेदन करव, सबरी मैया के सामने भगवान राम की, जिसने भगवान राम के दर्शन कर देखा सामने, अउ देखे के बाद, सबरी देखि राम गृह आए, मुनि के बचन समझि जिय जाए। बोले, ओकर हिरदय में ऐसा लगे कि मोर गुरु मोर जेन बता हे, वह सही होगे। मैं मजाक समझत रहे, पर भी कोशिश विश्राम मिल जाए। मतलब, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, कोशिश करत रहा, अपन प्रयास में लगे रहा। आज नहीं कली मिलबे करी, सबरी संग मिल गए। सरसिज लोचन बाहु बिसाला, देखिस सिर से लेके पांव तक, रोम रोम में राम, कण कण में राम सबरी के, रोम रोम में। सर से लेके पांव तक जब निहारत देखिस, गोड़ ला देखे, बड़ा जोरदार गोड़, जेकर पद चिन्ह में 24-24 ठन तिली दिखत हे। तिली मतलब लकीर, 24-24 लकीर। अउ न जाने इतना सारा रत्न ओकर पौरी में दिखत हे, जे रत्न देखते ही सबरी के आंखी में आंसू के धारा, अउ आंसू के धारा देखिस ना, भगवान ला कथे, प्रभु, मैं बड़ा दुखी हूँ। ये आदमी के ऊपर विश्वास नहीं है, उसने कहते आगे बस त एक चीज का, बोले का है, लोटा में पानी धर के नहीं ला पात तो बोल धो जाते हो रहा। हो सकता है कोनो धुर्रा चिपक गए होई, हो सकता है कोनो कर अब कांटा लगे होई, खून निकलत होई, त मैं लोटा में पानी लाय बर भुला गयां। लेकिन हाँ, जिसने भगवान राम के चरण देखिस, पता नहीं अइसे का अंदर से ओकर भाव जागिस होई, सबरी के आंखी ले आंसू निकले चालू होगे अउ भगवान राम के चरण में जब पहिली आंसू पड़िस, त भगवान राम कहिस, बोले, सबरी, ते वो आसमां जे मोर गोड़ धोय बर लोटा में पानी कथस, पानी नहीं लगे, तोर आंसू के निकले ले बड़े जान गंगा धारा बहा चुके हे। तोर एक आंसू के टपके ले मोर चरण धोआ गे हे, मोर धुर्रा मन साफ निकल गे। सबरी ते मोर गोड़ धोए, बड़ा आनंद आगे, बड़ा जोरदार। जटा मुकुट सिर उर बनमाला, निहारत देखिस, चरण से लेके ऊपर तक कि कमर में जइसना भगवान राम के, माता सबरी के नजर भगवान राम के कमर के ऊपर पड़ी, बोले कि विशाल ब्रह्मांड दिखिस माता सबरी ला, विशाल ब्रह्मांड। जैसे जैसे सीना से लेके मूड़ी तक जाके देखिस, तो निवेदन कर दव प्यारे, अइसन लगे जैसे श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरन भव भय दारुणम, नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम। समर्पित हो जाओ, ऐसा सबरी मैया का भाव। भगवान राम के गोड़ ला धोवत, आंसू ल पोंछत पोंछत हाथ ला धर के कथे, राम, मैं ऐसे, मैं नीच परिवार से हूँ, बड़ा तुच्छ परिवार से हूँ। ते कहाँ वो राजमहल और राजघराने के रहने वाला, तोर हाथ ला छू सकत हों का? भगवान राम हाथ धर के कथे, ले तहीं धर ले। हाथ ला धरिस अउ धरत धरत कुटिया के तीर में लेस, जैसने तीर में लेस, मगन मुख बचन न आवा, प्रेम मगन। सबरी मगन हो गई है प्रेम में। और किसके प्रेम में? राम के प्रेम में। अच्छा, एक ठन बात बता देवो, प्रेम मगन मुख बचन न आवा। अतका ये हो गया कि ना, रोज रोज नहीं, ओकर मुंह ले आवाज नहीं निकल पाता, अतका पन वो कलप चुके है। अउ निवेदन करो, यहाँ सबरी मैया कर लो, जिन प्रकार राम ला देखे के बाद ओकर मन के भाव विचरत हे, वैसने शूर्पणखा के मन के अंदर में भी होइस। शूर्पणखा रावण के बहिनी, दुष्ट हृदय दारुण जैसे अहिनी, देखी बिकल भई जुगल कुमारा। पंचवटी सो गई एक बारा। बोलो कि कुछ अगला हो गया? चल। शूर्पणखा रावण के बहिनी, दुष्ट हृदय दारुण जैसे, पंचवटी सो गई एक बारा, देखी बिकल भई जुगल कुमारा। दोनों जना देखे के बाद राक्षसी प्रवृत्ति भुला गे शूर्पणखा। वइसना माता सबरी के प्रेम मगन मुख बचन न आवा, एक बचन ओकर मुख से नहीं आ पात हे। अतका प्रेम हे राम ला देखे के बाद। अतका उदारता हे। और बैठारिस, पुनि पुनि पद सरोज सिर नावा, सादर जल ले लान चरण पखारे। ओकर चरण में बिल्कुल जल लेस, गोड़ ल रगड़ रगड़ के धर के भाई भगवान, पुनि सुंदर आसन बैठारे। आसन में बैठार के कथे, आप काय खवात हो बता? अब जंगल में रसगुल्ला तो नहीं मिले, जंगल में को रसगुल्ला खाओ, लेट लगे वाले ने कहा जंगल में मिलथे नहीं कथे। अच्छा, सही से बताना, कदे पेड़ में चमचम फरथे? चमचम कते पेड़ में फरथे, तेला बता दिही ना कि चार नरियर फ्री। ये दे मोला कहाथे, मोला, ये बेंदरू मोला। कते पेड़ में चमचम फरथे के बता दो नहीं, चार ठन नरियर देबो। तो देवन नहीं, देवाबो। ईमान देखिए, हम कहाँ के देबो? कते पेड़ में चमचम फरथे? हैं? का कथे? अरे तुमन बताओ, कते पेड़ में चमचम फरथे? वाह, कइसे नहीं जानहूं, बड़ा विचित्र है। साहू होटल में। अब पेड़े ताय होगा, लेकिन बस अंतर अतकी है, जंगल में जिस समय सबरी रहिस, तेस समय होटल नइ रहिस। अब बोले, खिलाए तो क्या खिलाया जाए? मैं निवेदन करौं प्यारे, हमन परोन दिन अभी कुरूद गे रहेन, कौन सा कुरूद, तरह, वो नहीं, लनी, सेमरा भी। और मैं ये नहीं बता सकता, भागवत मंच में रहिस हे, आदरणीय कवर्धा वाले महाराज जी वहाँ भागवत कथा कहिस हे। रात में हमन समापन, आखिरी दिन, समापन के दिन हमर रामायण मंडली बुलाए रहिस हे। गेन ना त एक झन दाई एक कटोरी में बड़ अकन बोइर धर के आइस हे। बड़ अकन एक कटोरी बोइर धर के आइस हे। वो लगभग ओकर सही से पूरा कुबर चुके रहिस हे। डंडा धर के आइस, चढ़ नहीं सकत रहिस हे। वो दो तीन झन नीचे के रामायण वाले मंडली, अच्छा फेमस मंडली, उमन ह धर के ले जाके चढ़ाइस और चढ़ाए के बाद में बोइर ला रामायण में चढ़ाइस। मैं वो दिन जानेंव कि आज भी भक्ति जिंदा है। बस यहाँ देखे बात, एक चीज जाने हों कि आज भी राम को पाया जा सकता है, लेकिन हाँ, पाने का तरीका नहीं मालूम हमको। हम अनशन में, हम देवता का फरमाने आगे चलत हे, तेरा तुझको अर्पण। वो देखबे ना, कुछ देर बाद आरती वारती होही, तब चलिए कहा, तेरा तुझको अर्पण, क्या लागे मेरा, ओम जय जगदीश हरे। एकर मतलब समझथो, तेरा तुझको अर्पण, सबे कुछ तोरेच हे, घर दुआर तोरेच हे, 10 एकड़ के खेत तोरेच हे, अउ वो बाइक नेकलेस तोरेच हे, ट्यूबवेल, वो वाले ट्यूबवेल हे, वो तोरेच हे, अउ हार्वेस्टर ट्रैक्टर नहीं भगवान तोरेच हे, कपड़ा लत्ता पूरा तोरे मोर बाप, मोर कुछ नहीं है, सब तोर। अउ हुरहा विष्णु भगवान प्रकट हो कहाथे, ले तो 10 एकड़ ल मोर नाम कर। करही वो? करही? नहीं करे। बिहान दिन मंदिर जाना बंद कर दिही, अब बंद करही, कहूं आरती के लिरिक्स बदल दिही। कइसे? तेरा, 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 पैसा मेरा। ये हमारा था। अब ओकर बाद अपेक्षा करबे कि मोला देवता मिले, त नहीं मिले मोर दादा हो। भगवान को पैसों से नहीं खरीदा जा सकता, आप लिख के रखिए। ये सत्संग करात ना, ये रामायण होत ना, भगवान ऐसे नहीं मिलते। भगवान मिलथे कइसना? भगवान मिलही तब, जब निस्वार्थ भाव से रामायण वाले मन रामायण करे बर आही और निस्वार्थ भाव से तुमन सुने बर आहू तब। त रामायण वाले मन में ठिकाना नहीं परत हे। गलत नहीं बोलत हों, फ्री में नहीं आए, भगवान कसम, एमन देबो कि तब आबो कहीं। हम नहीं देख पाते से नहीं, हमर पुरखा नहीं आतिस ही। नहीं आते ना। बोले, हम लोग बुलाए हैं तो वो मन पहले गोठियाहीं, कतका देबे? त तीनों गांव मिला के अतका, तब बनही, त अउ कुछ नहीं बन सकेगा, पब्लिक पुरस्कार मिलही, मैं कहूं तब बनही। और नहीं कहिस नहीं, मैं छट्ठी पढ़े चले था, लेकिन नहीं आ रहा था। तो ऐसे में भगवान थोड़ी मिलेगा भाई, भगवान मिलेगा कैसे? निस्वार्थ भाव से। आप जाइए, मनु शतरूपा के जैसे मांग कर देखे, चाहूं तुमहि समान सुत, बोल के ही नहीं चाहिए। 30,000 साल के तपस्या करे हों, एक बेटा चाहिए, त कइसना बेटा? तोरे असन बेटा चाहिए। भगवान का बोले, मोर असन दुनिया कोई होए नहीं है, ना हो सके, ना आदि, ना अनंत, फिर कैसे मिलही? तब कहीं मनु शतरूपा ला, बोले, चिंता झन कर, मोर असन कोई नहीं होए, का होइस? मैं तो हो सकथों ना, मैं आहूं। तें कौशल्या, और तें दशरथ बन के आबे, तब मैं तोर घर में तोर बेटा राम बन के आहूं। ये अतका भाव ला मांगिस ना, तब वोला मिले हे। हमन आज तक मांगे नहीं, त कइसे दिन मिले? सबरी प्रेम के भाव से बैठारिस हे, अब प्रेम के भाव से बैठार के बोले, सुंदर आसन, कोनी सुंदर आसन बैठारे, आसन में बैठार के किहिन, बोले, भगवान, कुछ खाए के लाओं। बोले, काय खाए के? कि कंद मूल फल सुरस अति, दिए राम कहुँ आ, प्रेम सहित प्रभु खाए के, बारंबार बखानि। आइए, भजन के संग चर्चा करें, उसके बाद मानस प्रसंग पुनः यात्रा करते हैं। बोल श्री रामचंद्र की जय। दाई ददा के करू लागे बोली, जाने कहाँ जाके नहीं बोली। दाई ददा के करू लागे बोली हो, जाने कहाँ जाके नहीं बोली। जुलुम हो गया। ये दुनिया की माया कहाँ है तो रहना, कहाँ है तो पता नहीं। जुलुम हो गया। जुलुम हो गया, ये दुनिया माया से जुलुम हो गया, ये दुनिया माया से। कहानी तो हो सकता, कहानी तो हो सकता, कहानी तो हो सकता। जुलुम हो गया, ये दुनिया माया से जुलुम हो गया, ये दुनिया माया से। कहाँ है तो पता नहीं। कौन नहीं समझे संगीत जग के बढ़ना। गाए बजाता है भगवान। गाई के अखिरा बातें निज भर सोए। बड़ा तोरा रे गेला सिखा। माटी के माटी में मिलना। झुक कर थोड़ा को मार रे संगीत हो। झुक कर थोड़ा को। बोल सियावर रामचंद्र की, बोल पार्वती महादेव की जय। बोल श्री सीताराम भगवान की जय। मानस के भाव शबरी मैया के लिए, जिन भक्ति रूपी शबरी ज्ञान रूपी राम के सामने प्रस्तुत करे, गाय बोले भगवान, ज्यादा कुछ नहीं, जतका हे वतका तो देवत हे, कंद मूल फल सुरस अति। अब निवेदन करौं प्यारे, कंद, ये सुनो गा, सुनो तेला, कंद, कंद मतलब समझौ, जतका कन ह जमीन के अंदर